ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯐꯪꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ Hello guys, welcome to my channel. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯤꯁꯣꯔ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ FIP, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤꯒꯤ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯅꯤꯇꯔ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯖꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯖꯔꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯆ ꯕꯥꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ fip.org.in ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯝꯃꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIPꯒꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯂ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯉꯦ꯫ ꯆꯪꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIPꯒ ꯔꯤꯂꯦꯇꯦꯠ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ, ꯀꯦꯇꯂꯣꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯑꯦꯗꯚꯔꯇꯥꯏꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ, ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯄꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIP ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗꯀꯤ ꯄꯦꯅꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIP membership form, FIAP document ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯐꯣꯝꯁꯦ ꯁꯤꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯐꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯐꯣꯝꯁꯤ ꯂꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ PDFꯀꯤ ꯐꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯁꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔꯗ꯫ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯟ ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯁꯇ ꯊꯥꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ FIPꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯅꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIPꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯖꯨꯋꯦꯜ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯂꯥꯏꯐ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ 3 ꯏꯌꯔꯁꯀꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ 1600ꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯐ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯅ 5100ꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯠ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3100ꯀꯤꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ FIPꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞꯁꯦ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯀꯩ ꯏꯟ ꯔꯤꯇꯔꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ FIPꯅ ꯐꯣꯡꯕ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯐꯥꯏꯟꯗꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞꯀꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯀꯩ ꯐꯣꯝꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯅꯝꯕꯔ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯅ ꯃꯤꯡ ꯃꯦꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯤꯁ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯤꯁꯦꯁ꯫ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯑꯣꯅꯔꯁ, ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ FIPꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯑꯣꯅꯔꯁ ꯐꯪꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯑꯣꯅꯔꯁꯇꯣ FIP, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯒꯁꯨ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟ ꯐꯪꯉꯒꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ FIPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯀꯣꯛꯅꯥꯏꯁ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ FIPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯠ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯕꯜ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ NA ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯍꯜꯂꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ Occupation, date of birth, addressꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯁꯇꯦꯜ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ, ꯏꯃꯦꯜ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯕꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIPꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ, ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤ ꯁꯦꯟ ꯕꯥꯏ DD ꯍꯥꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯅꯝꯕꯔꯅꯣ, ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯅꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯋꯥꯔꯗꯁꯇ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯀꯩꯅꯣꯗꯁꯨ, ꯅꯝꯕꯔꯗꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯐ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯜꯇꯤ ꯁꯤꯇꯤ ꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯀꯛꯀꯗꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯜꯇꯤ ꯁꯤꯇꯤ ꯆꯦꯛꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯕꯦꯡ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯡꯇꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯜꯀꯇꯥ, ꯄꯦꯌꯦꯕꯜ ꯑꯦꯠ ꯀꯣꯜꯀꯇꯥ, ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯦꯂꯥꯍꯥꯕꯥꯗ ꯕꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯌꯦꯕꯜ ꯑꯦꯠ ꯀꯣꯜꯀꯇꯥꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯜꯇꯤ ꯁꯤꯇꯤ ꯆꯦꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯐ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯀꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯦꯜꯂꯅꯤ, ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔ ꯇꯧꯔꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦꯠ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯔꯅꯤ, ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯟꯚꯤꯂꯞ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯐꯇꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯐꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯦꯔꯣꯛꯁ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯌꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ Federation of Indian Photography, 9-A Arya Kumar Road, Rajendra Nagar ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯕꯤꯍꯥꯔꯒꯤꯁꯦ, ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯟꯚꯤꯂꯞ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯏꯒꯗꯕꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯐ ꯀꯛꯐꯝꯗꯨꯅꯤꯀꯣ, ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯐꯇꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯛꯀꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯟꯚꯤꯂꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯇꯔꯅꯤꯡ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯌꯧꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯝꯁꯦ ꯊꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ 30 ꯗꯦꯖꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ, ꯍꯥꯏꯗꯤ 30 ꯗꯦꯖꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟ ꯀꯩꯀꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏ ꯀꯥꯔꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ FIPꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯀꯥꯔꯗꯇ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ FIPꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯞ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯔꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯝꯁꯦ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯠꯁꯑꯦꯞꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫